Laki-laki tuh kalau serius langsung datang ke rumahnya perempuan melamar. Kalau memang kita serius, saya tunggu ki di rumah. Tunggu mo ka saja, dan saya akan datang lamar ki. Tapi, Ma, belum pi ka siap menikah. Mau moko saja. Ko tinggal duduk pengantin, Bapak sama Mama yang urus semua. Kenapa ko menangis? Orang kalau menikah itu bahagia. Atau ada mi orang yang mau datang lamar ko kah? Kemarin toh Ucup datang ke rumahku. Dia cerita semua apa yang dia mau lakukan. Ih, kenapa bisa? Yang jelas toh, Fatma, pernah ko dia lihat jalan berdua sama Pandi. Hah? Pandi? Fatma, percuma Mama kasih sekolah ko tinggi-tinggi, Fatma. Jadi dokter moko, Fatma. Baru nanti suamimu tukang batu ji. Ma, biar Pandi tukang batu, tapi saya yakin dia bisa bahagiakan ka. Terserah moko. Ini cincinnya bapakmu waktu melamar Mama, Nak. Ambil mi ini, kasih Fatma. Saya memang tukang batu, Bu. Tapi niatku datang ke sini melamar Fatma baik-baik. Saya hargai ji niatta. Tapi asal kita tahu, untuk melamar Fatma, banyak persyaratan yang harus kita ikuti. Sebenarnya mamata itu tidak mau kalau saya yang melamar ki. Makanya dia pasang harga tinggi supaya saya mundur. Bawa pergi ma, Pandi, supaya bisa ki sama-sama.